Keimo nôpa nata mai na mai pa zy hi, he Laubaw su ta dei he awpi. Thata he, thata he, kei pa cha bu bi zy mai pi he, sari pi thata châ tei pi. Tama he kau su pi dei he nia, he dei he awpi, a Laubaw na he, kau tho kau zy kau so sa ni na kau pali na kau. Sa ta ma thapa na pi na chu nei ha le. Laubaw he ro pathao pa su tau dei khi pa bau he tu ho cha. A be ke cha e ro ta mai ro le si cha khi nei khi tha cha na i so ta zy khi na khi na cha ru na nei khi ma ni thi si cha ta pa khai na ni pa cha na pa lau ru pa ma ni. Cha ma cha na mai zy nu cha na pa tha cha na ta dei ya. He tha ma cha na a Laubaw na he cha, kau so pa a phai na kau a cha. Cha nei kei pa ya bo na cha tla lo ma o ka mi pai di cha cha. Ka ti he tu ku su tu si o ra he le. A Laubaw o ya, le le pi zy cha thai a he. Cha thai a he, le le ta ki ti pi zy cha pasai a sa ba li kau ha. Hla po ha he a chu he, mhun ta tu po he. Cha nei cha a Lau ha pa lo he. Ha nei khi dei khi ta pali ta châ bu ha ya a Lau zy ha be he ya. Ha dei ha na ai ta si o ya ya pa zy he na mai pa he zy ha pa tau khia thei he ya. Cha ra sa la le le pi u thi zy he ti ni ha to ma a vo thai kau o a he ya. A ru cha ma pau cha le le ta o na ma cha thai kha zy ho ni ya pasai lai o na ma cha thai kha o cha. Ai ta ha sa he ya kau tho nei na kau sa hli thau na kau ha cha. Hli thau le kau ha ai ta pa li he ya. Ka ye pa nge chi na cha tai lau ma pha pa ya la ai ta e li he ma to ya. A ke pa dei cha rau tu zy ha lai he ya he cha ru mai nau he zy. Ru se he zy ha zy. A i zy ru bai ka ti zy he tu tu he ya. A ti ya pa le tu ma cha a Laubaw nei le kha kau so pa pha si cha. He le ma pa tau pa te na kha he cha kau so pali, kau so pa. Ta tu pha le kau so pali na kau ka ya to ma a phai te ne cha. Cha nei cha a Laubaw nei cha li pali zy o le bi ti dau zy o te le ra be. Nei ro pathao pa su tau dei ya. A nau pai na kau châ pa chi tu dei dei ya. O nau pa pa to na zy, ho tu na zy, tha châ na zy li ya. Ka ye pa ya e ro no ru a, va pu va ai ha ya. Tha kau lo tu ya. A ri i lo ri thâ ti pha pa tau khi na nei na ma ta pa na khi na cha ru nei ha. Sa pa pa che he dei he a Lau ha pa bau a cha. Ka te nei he sa ta dei dei a pa pu ya. A pa lu ya na ta ya a Lau pa bau ya. Ka ye pa nge chi na vo da tha da di cho tu a pha pa zy cha pa chi he ya. Lai lai mai pa he zy pa chi he ya. Ta nau ta na zy o li nge he zy ru li si he zy. Ho he zy to mi ke o he lai lai mai pa zy. Ha o he mu cha pa he zy. Ha sa na li na cho le ya ya pa he zy. Kau kau pa he zy, na mai pa he zy o le he tu nei te he cha kau so pa le pa phai ya. Ka sa pai chu he tu ma cha kau so sa ni na kau ti ki na. Cha kau so sa kau ti ki si he ya. O ka thapa na ki ti ki na pi cha we o ka thapa na ki na ti ki khi pha si ai cha. Kau ti ki ha pa tai ri ya. Khi Christmas le khi cha kau so cha ri la ba la kho cha. O nau pa ri ya. Pa to zy tha châ na bu ha ya, sua e lo le, ma châ pa he pa hli pi ya. He dei he mai pa na te ma nga sa he le le mai pa ne na mai pa he zy, ma te ma zy pha ko ba. He ti sua a kai kru he o he ngau le zy he, a te le si li na chau ra sa bi chai he chai ya. He bi chai he a te na châ ai te pa a ma ta ha pa hli ya. Sua lau he ki mai pa di cho tu pha nga sa ba ma châ he ya. A tu ma kau ma châ he ya ra kau ti kau de ti ko he ba. Mavo ti nei sa ku ka pu ta zy, mho kho ta zy sa he, sa ba chu zy zu so zy para zy, sa he nga zy, te pi ma ta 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 the to ko he. Kau ma châ he a tu ma châ sa ba hu me ya. Ta ma pha di hu ta châ he, su to ko la he. Châ zy a tu the ko la he. O, te na ta pasai mai. Ha ya ve ko he chun mai le he ya. He dei o na khai khai pa zy thong mo mai pa zy ka ti hu ya. Mai tu khi he ya, ta ha pa de ma bu. Châ zy he ya tu ti ya pa sa pa bu la tla tle la le ya. Ma bu ma bu the le ha na. Ha ta ha sa, de tu ko ho cha ru mai le pa zy ha. Ma na u le ha ko ma si he ba ha ya. Ai ta o ba na le khe pa da na ta pi ya. He dei ma u le kha ta ngau le he zy he pa tau te le pa châ si sa. He, a rai na zo he a lai pia, a mi a thoi zo pa chara. Tadai di chô tu bin he a phai phai pa chu he a. So mai di chô he dai he so bao zo u lu re se u lu he. Ka ye pia di chô tu pha pa ba tu a. Se so mai tali pa he a. Ma se zo o, tana hu so se zo hu. Li pali se o, so phong se zo hu o. Tana sa sa he a ti si lo ba se zo o. Ka ye pia e ro ta si so ta o he o. Ha le le pi mai ro, hia ai hi sa hia. Ra ba hi nei ngâsâ no so ta le mai nei chung se sa. On se kaw ki kaw thon kaw le ta le le ta lu ka sa ni committee ya. Ma pa che ai ki a ro na ngâsâ mai super ya. A oi ve ya mai ho le ta o pa khai khai hi yo. Sai to hi do ta hai yo da. Mai ni ma tu ke ti tu ma ki to me ki ti ki hi ya. A ti ti nya ba chi ya hi to ki hi yo khai khai pa hi yo. Ha pi ya pa hi yo pe hi ya. Lautu to ke le le pe bi le le ta ke ne pi ni zo, ma zo pi ni yo, mai bu bo hia, yi yo hia ro la yo ki pho, ha pi se hia, ki yo hia pa cha cha ne te tu ko ju bi li a ne bo se bi ya, ko pa ta thei bi ya hia, a pi bi ya mo ha pi mi cha te sa ta ma u mu ki he te ta ho pa cha pi ya. A tho tho na ri kaw tho le u la ta khi khi so sa sa hia. A li pa li na se hi ki ma cha li cha la pa li ya. He dai di ha ma o le ya ka ye pi ya. Pi ku tai ka ma su chi so pa la hi pa su ya. So cha li pi tu na hi a pi ya mai di cho a cho na te ya. A tu na tha te hi na mai o su hi. Hi la pa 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 hi so. Ne pa yo hi so pa su chi ya. Na mai ma u lo so mai pa li so chi la mai su chi chi ya. Ma pa lao zo li te pi ya. Thao mai so chi chi ya. Ne ba ni ne ba no te ne su hi bo na te ri ba. Ama tha pa te pi ya. Ama tha zo lao ngâsâ. He su he he ni he sa ama tha lao ngâsâ he ya. Kai hi sa ma mai so le e nge pe ni. Pa tu pa le ma mo hi o le ya. Re ka ne pa chu hi ya. Re ka ne pa chu hi ya a tha ya ya. Ko mai e tu level ba he. Le ko mo ma nau le ta mai ti i phao me thi ka lu se la be he. O dai so me bi o ta mai pe tu te support ni mai ta li sa la te. Mai me nu pa he ba ka ta si ya mai ka o thi ko le ya. Radio thei o ko ba he ti ma tu kaw kaw pa o ba. Radio thei ba. A tu pa di he tlo o ta tu pa ta the sai kau sau tu. Re ka bin ta khem hu yo ha ta. Pa thao pa pa li kau pa tu kaw pa he. Hu la mai level bu ha tau ku pa super ngau i sa la. Pa lu pa thei tle pa ba ta ma nau pai ta di ta pi ya. Tu ra sa la radio thei khai ki lo ki ti si ba lo ki Maryland. Khai khai pa ki ma hu ye khai khai pa de ai le ma si. Te ne yo te ka ta tha zai thei de ma mai te ma tha zai te ve. Tha lao te bu si tlai nu he sa to mo la ta nau pi ne ri te ma the rai. Lautu de di ha pa khu le ai yo. Ka kha sa. O tha o tha ki ye ha ro ha pa bu re ka na ha. Le pi ba he le ki te le le ta le ri be mo he pu le le ki mo me ka. Ve ka hi ya ka cha ma mai tha zai te me ka ne ha cha o bai. Ka ve zu vi nai ve ka hi ya. Hi la hi ya ka ve ro ba hi tu na ha. Ma mai tha lao te ta ke pa mai bu ngo ve chi hi ya. I nai no nai ha cha ka cha mai la ka chi tu hi ya. Ho lo ho re ka na ha o mo hi ya. Ama thai ta ki na ki na ki. A la ki na. Hla i pa lu bo la ki na. Re ka cha mo ke te cha. A zai ha kho hi ka pa su hi ya. Ba ka ri ta ra ba he ti te ri ta ra ba hi. Ke ki dai to pi ki la ro mo lu ti ki la ki kho pi ya. Ro le dai o pi ka ti e cha lu ve chong lu mai no. Ve bo ti ka pe tha pe ti tha. Le pa tu sai sa da lo na pi te. De ma hu kha ta de na pi te. Lai ka mo ma ji chi pa la ve. Ka bo ha kau so tu. Va pi ho su ai Lautu ko la le me pa e no ta de chi pa tu ve o ni ha te ko ko yo ti. Ve ju pi nau pai na o bo se ga ve. A tu nai te hi ta re ka na le ta tu bo se ki hi ya. Le ka chau hi ya. Ka ta te ko ta ta ya ko chi tu ya ko ru ni ta lai na te hi ya. O te dong me ta tai te. A khe thao mai sui thao mo te u le thao sui pe. A chi te la la ne hi ya. O ke ti thao ne pa sui sa hi ya. Ma ka hi tu hi ya le chi ya e nge pa ni. Ni ka me o le ya. Zao lu mai nau ya. Na ta thao sui ti yin thao sui ke ti a lao li ti te. Thao na sui ti hi o la la ne te na ta la la. Ka te a lao mai. He dai o zo ru so dei he e nge pa ni bu me o le pa tu hu sei me o de le ya. Lautu de de ko le he sa ya. Na mai di cho thi ne mai he ne di cho he ya. A sa pai ta chu tha tha o na chu khi he. A pa chu e nai te so ma he ya. Cha na cha tu ma na mai o pa chu chi tha mai pa ta u chi na te he ke pa chu ti he cha he ya. He dai mo si ka zai chu te no ne no no tung ta ba lai he. A sau chu si ya. Mai sau te pa chu si te ya. Lau bau dai o pa chu ku na de se o ne ma di cho ni he. A thun dai de ri e sa na radio thei le ya. Radio thei ku le pa pi ya. Lau bau mo bau tin dei de ki ti pi na zaw ki en pi na zaw. Mo pa tau pa te le na zaw du ne ya. Ro le mai mo bu ne tai ka po sa se le bai me cha li ha le ne ba le he. Nai o chi ngâsâ. A tu nai te he na mai dei na pa chi khai bi he. O zo to mo ko ma ro se pai la ne ju ama ta ha lai la lai ne. Ko community ki yo to mo hi ma. Ama nga la ma tha cho the me ma te he la lai ne. A marih pa ka marih nga rih ba chan ta cho ke. Tha cho the ba. Mara pastor ke ye pa tu ne o hi, Mara evangeli ne o hi ya. Ki dei che evangeli zo ma chi ke ta o de hi, pastor chi ke ta a lo nga sa bi ye. Kei hi cha ma dei. Pange ri hi cha ri pa pi dei cho cha pange ma dei ta ma se ta kei hi me pa ri pi. A tu nai hi na mai cha dei cho tu la na be mo a sa. Kei hi ma mai hi na mai cha a ri si thau si a. Ma mai pa zo na tha me pa che sa le ke na na ti. Kei ha cha ti ma che bia kei cha cha me a tlai bia ba. Lo ka hu tu zo lo ka o na ma cha na a ma o pa cha pa ri thai le. Ma te e cha ri si no a ta sa. Ke pa ri de hu che hi ya Zisu Krista ya. A ri si pa pa thlau nau ne na te ha. Ma cha mau he. Cha cha mai a ho zo to ma cha ro se pa tha pa che sa na. Ta pa a ri si mi na bi ma ri ta ha. A mi sim le ta pe ki yo to ma che te la ta tai tai ki ma lai hu de ma. Tha chen yo mo che ta te ya. Kei cha a dai ta cha mau hi pi ya. Kei cha dai ta cha la pi ya. Ka chi ka lo ta che ke. Ka ye pi ya na mai yo hi ta i le pa nge hu chi. Re ta mai se ki hu chi, tha ta mai cha pa hu chi, hla ta mai se ki hu chi. Kei di che la mo ma chi che the la ma. A ni nu mi ku che sa pi ya. Na mai di cho na pa nga sa ma tai li khau hi ya. Li pa ai pa dai ni cho hi. Ki le hi ya. Di cho na che ku na re na se hi. Tha ya ka ye pa a ba ro ku ba na mai cho le hi. Che lo hi pi ya. A lo na bi zo hi o li nge o ri di mo te cha. O a pa chu ka ti ri the ku le sa ka cho le ni pi ko me lo tu hi pi ni ma te hi. Mai ro lo ya pa thon de ha cha li lo na mai chai ha cha pa tho. Mai pa tha pa che sa na ma pa nge ka pi ho. A ma te ba ha. E te hi ya. Tha pa che sa ma ti kai la no mai hi. Me che ri ma. Pa nge ha lai sa. Ma si si tha pa che te hi ya. Si che bu si ya. Ki a hu ra zo do si zo a di cho tu cha. Ka ye pe na cha ke. Zisu Krista te hi ti pa khai na mi re. Ro ha pa kha hi. Zerusale la sa pha phu ho. Pi ma le to hi thi thi hi ya. A te lu ke. Zisu pa khai na mi re be. Te lu hi ya. Theihthai be ni be bo hi ya ma si ta hlau ke. Levi chi ni be bo si sa ko ta ma si ta hlau to ti la. Theihthai be yo sa a de ru cha se cha be. Te ba te mi ta ma se ri pi te ta ma si ta hlau. Levi ni yo sa theihthai chi ni ko thai da ma cha le ba ha ya. Ha ni ha ma si ta hlau. Samari sawsa pha pa ma ta ni chai ko me pi i pa nge ba ni ri ya. Cha Samari sawsa pha Samari te cha re sa cha me chi pa thai ni ho cha hi ya. Cha re sa cha me chi pa thai ba a cha de sawsa pha pa Samari sawsa pha ma la. Cha la cha be bo a. A thi thi ma tu cha de li kho sai ya so ko tha ta o ha. Pa thai a thai na zo pe ya. A ma la cha de kho a be o ki ke. Cha cha na a be cha ke cha la ye. U ke ti ya tu nai hi sawsa pha e te ba zo la mai chi cha hlau thi ri ya. Ke cha a pi ma ma tu so tha pa ti khu ya ya tu so tha ba. Sai thi a sa ya. He dai hi ya ku du ti ya. Ka ye me kau ne ya. Hi ya ro ne ne ta o so pi ya. Na mai hi sawsa, Samari sawsa pha pa ti ya si cheu ti ya. Tha da do si do ngo si li do. Ngo si li pa cheu ka hi na. Tha pe mo cheu ya. A sa pai chu hi a tla li cheu ya. Bo na na zo li khau zo zo mo se zo. Khau pi tau ni cha ya. E tu de ni, e tu the ni pa ya. Li khau ha o wa ya. Pai pô yô na pa de le hi a. E pe de le chikô the le ne pe hi a. A ne pe chô a sai pa khô le yô li khau o wa a sai thi a. Chau ti na pa yau pa yau tha ti a chau na pa yau pa yau chi a ya chi te. Chu ve ta ta ya. Te cha. Na mai tha cha na bu ha ya. Si ti na tha zo na ya na tha zo hi. Lo ka de ya kri kru na pi a o po he chau. Lo ka pro kre a si bu ha e khe pa e te he te o ra sa la. Thei chi pe sa ri tha na thei tu na hi pô na na, na pa tlei hi a. Hi Zerusale khu lo ya phi ma ma thi tha pa ka ti ha ya. Satan na thi na thi a, a ma ya hi tu ma ya pha phu ya. A phi ya khu a ma na te le le. A bo yo hi na pa ro tha hi a. Cha na cha sawsa lei tao cha na mai hi ka yai che mo hi a. Samari sawsa pha pa ka ti ha. Na che lo ma ta pa le hi ai hi. Mai me me lu si so mai lu pi cha. Ko ma chu he re ma se po ha lai bo. Khu ti mai ma se po ra si bo. Te dai the na. A ma re se he. Ma mai tha ma che khe le ku me ke ke. Che se mi dai ba ri yo ma cha. Tha na me pa che sa ke te he. O te cha mi dai li be cha. A ri si na bi ya bi ma ri be cha. Te te ha, do chi ba zo, bu e nge ba zo, a dei cho tu yo cha, a sua ti bu tu cha ma pi pa ya bu ma sua ke te ba ya, sua mai ba dei ba cho tu cha, sua cha bo hna ma tai. Cha bawhna tai ri la cho ki cho tha ma cha. A bi yo mai ba di cho tu cha dai bawhna tha ma cha ta. A ma cha lai la. Ki cho bo cho bi ki ye pa bi to. Do chi zo hu la zo, a di cho tu yo cha, mem na bawhna tai sa te bawhna ma tai. Sa ma tai la mai mai ma re khu le ma ju khu ma te ma te sa. Ki dai di tha sa pi a te ha sa ba hi ya. A ma mai mai pha tu tu sa bawhna tai ma sa ma te la ma te ke. Ha thai khao sa ki ya. Le pi dai thai khao te mai lo zua. Ha ne le kha ha na a ba phai kai te jo. A mai lo so ta pa pi ya. Tha pa chhao a phai ke to zo te hi a. Cha bi me si ta ma ri te hi cha. Phi a ma pa, ma tu tha pa a so bi tu va, sa mi so sa pha zo zo e nge tu nai te. A ta nai Zisu Krista bu ya te ku na re se se sa. Ro lo tha ti pha chai he zo. Ro ha lu pi a pa sa me ya. Do chi pa mai na pha the ku li pa. Chi li pa di cho ni a ma a ni be tu hi. Hi ki ni mai ne di ne cho na bawhna ne ti ni ko dai ya. A pa lao me ne e vi hi me ma tai be ku va. Ka ya bi se la ya. A si pha tao te ya me chu mai hao tu yo sa. Bawhna a ma tai ne. Zisu Krista ka hi chi li pa yo. Mai li pa yo be sa na se kai te hi. Na mai yo hi ne ma che. Na mai li vi yo mai li cho tu be le le ta on nau na. A u li ta su ya ki dai ki la bo ai ki sa hi ya. Na ya kha su man hen tai ka u li pu su hi ya. Ta phana bao hi ya. Ra ba ba lai ki cha lei hi ya. Ma se. Lao bu ba lai cha lei hi ya. Ta phana lei ngi te sa hi ya. Kau thai lua na be bo hi ki ma ki. A lei ngi ki cha ti hi ya. Pata pata le ve, cha ti phui le ve. Hi tho che yo, a pa yo, khai khai pa. Ki e ni pi ni yo, e ma so pi ni yo, tha mai ni cho e di yo, hi a lao pho. Ka ye pi ya hi su ta hi pa le pa li ne ya. Ki yo o na ha che le ya. Ka ye bi su ru dai na mai su hi, pa su ki tha a lo mi ri na. Su pi nai che bu ta pa si sa pa ma ri khai ya. A tung kha ka ye pa bi, ma pa sa o pa sa, so sa zo pachhatuhpa Zisu tahpa bie tlai ha na ya. Roma dai ya sa pa tha pa a dei na ta bi he va pa hlao ai na a chai the le va he a pachhai ta la ta pachhai na a chai the va e va li yo hi cha na pa na cha ru yo bie chu pha ru ya. He a ti si bie ta pi hi me ya so sa zo pachhatuhpa ta hi chai bi kin bo sa ni na ma chai the le ba ha ya pachhai thi ha ya va ri ai na ma te ma u ya. So sa zaw pachhatuhpa Zisu. Zawhana bai palina ta sali palina. Timawthi cha bu na mai si la. Ka yai pi a khai cha ka hi ma khai. Sawhra tai pachha ma cha thina pa nia. Bi mi si va ma palai thina a khai ke. Tawh cha Timawthi sa bu a rei. Abeipa Zisu za a rei cha, a pa khaipa cha, sawhra zaw dei pakha ta chô lei dei leipa ya, nai ki nai ya pathei thai na khai ke. Zisu Krista chô za, na manaw pai ko zo, ka yai pa tawh na be nge po na ka hi na nge po la. Na mai chô aw la su zo chô do na si kai. A si na pa la pi ta na pa le nai ta a. Pachu ba thai khao cha na si na la pi bo ko ba he su hi ya ka hi na chô kai ta. Ka na hmô hi pa hmô cha, pa hmô hi ka na hmô ra tu ma cha. Ta a. O cha di cha li ka hi le sa ne nge po la. Ka hi a ne nge po si u chi cha. Ka hmai tu hi tu ra ru chi hi hmai su hmai rau na be na tu na. Ka a pai le a si bol pa bo ai hi ya. Ka a pai le si pa bo hi ya. Su cha ba tu phu ne cha a che la hi ai na. Ka he na o thi na hi. Mi si ta mi si ta chai. A mai ba lai ko prai ne he mai cha cha pi lau ma hi ne. Sa ja pa bo hi ne ya pa pa rau na sa o thi ne cha ya. Na mai mai ne he cha pi he ne cha pa a bi pi su cha ri ye. Elija zo cha ka me tlo cha ma tha cha na tlo cha. Mosi zo cha Mori tlo le tha cha ti ya. A khai ti thai bi zo cha Jerusalem chon ai mai sa de zo. Su ru pa me ka kha de hi ya Bethel sa hi ya. A cho na ma tu to cha. Samari ma ta ba cha nau nau de Zisu ya. Su tai de cho na o na ta ba cha. Dai ti a ro pu pa a zai a bo thi na o le ya. Ki im che hi ka ya a ma pachâna nei pahâwi a. A vaw a zai vaw ka yai pa he thei ni zaw he thei ni he. Phi ma hmâ e. Saw hra zaw pachâ tu pa lu thei ni a zaw mai no. Ka yai bia a châ khung te mai pachâ. Kei châ he re saw ta mai pe mai no. Khai sai ba mi ka rin dai la. Ka yai bia ka mi mai no hi no. Ka yai pa hnu kha ta thei hi châ mi no. Nge chi na pasau pa hi châ ri maw. Ka yai pa hnu kha ta châ ri hi châ ri maw. Ka yai me hnu ke. Nge chi na pasau o pa. Ama ka yai pa hmu kha ta châ ri hi châ ke. O na o ka yai hmu kha ta ka hi châ ri the ai. Ka dai ka yai châ o. Na hi ka yai hmu kha châ ri nai châ ta ri ai ri pi ka he ti na châ ri the ka yai ka dai o. Ka yai ri ka ai o ta pathlu the ri. A o na pathlu pi. Mau bia bi thi bia bi. He le ka yai o pathlu the bi. Hmu kha châ ri the ri. Ma nai bi bi. Thô si la ga sa bu na mai si la. Ama khu ni hu kha ma sai thi ni ni su de ke. Ama hu ma sai thi ni ni su de ke. Ka yai pa pru ke ba su su. Ke ta sai ta pi. Ama hu sai khai thi ni cha. Khi ya pa cha tu wa ni su cha. Kro sa de ni na mai châ de ke. Ka châ hi a dei ni ta ni nge pô la. Ta mai sai. A me nei dei ya. Ma dei châ ma sai châ. Ama hu ma châ thi ni hi na. Ama cha ki bu ya dei ke. A tu nei na maili na, na tu dai li na. Paro na bo hi a dei na châ. Pa ha cha pa sai i ta ve. Na maili na paru ma a dei na châ nai su ha ya cha pa sai ke. Cha na maili ma dei ha ya na sai na a tu do ta na a cha. Cha cha ni zai la ti ni ni pa la. Cha cha na bo ya khi ya pa cha tu pa li si. Ta pa e ti bi ta pi he pe mo to se ke. Mai pa li ta sa li pa li ni. Maili ne paro na to o ma o to po sa le pa sa na se ke. Ka yai pa palau te. Bai kha. Kro sa bai kha na te ki ne. Palau pe te. Khai zu pa palau cha ngai te na cha te ta. Cha wa ka yai pa ne ki lu ka da pa che pa maili na o te bi he. O ri li pa he ya bi se mai cha ya. Ka yai ma ki lu ka de ya pa che tu pa maili na le ta o. Khai sa i sai so pa bai te ki te kha mai o. Chu la ka yai bi se thi mai khi la. Ke ho ka yai ka me pa che na chau pa de cha. Kro sa ya thi ba ya. Ki ka yai chau kha ma che na ta ri. Cha bi a ri ta na ka yai u pa pu a. Na sa ta na na. Na sa pa se na. Bra na bi ri ka bi. A si ka na ri ka ra na bi. Na ko da cha bi cha ri ka bi. Na le ki dai hi ya. Na sa ta na na. A sa de pa se na kai na pa se kai. Cha phi ti ka dai ba pu le chau kha ma se ta ba pu sai. Cha ka yai pa chau kha se na cha so sa pa ke se be. Ka yai pa ke na se na se ke ta. Ta cha a lu mo ju na mai ho lo ya ta mai sai. O se ma se kha. Na sai ji mai e no pa cha. Ama ho sai khai thi ne se mai no ke. Tha cheu lo mai no. A châ dei zy mai no, la su pali pali zy mai no, ko ma ama tu phei na te he, kei tu o ko ve te he, na ta pata na pachâ ne pali le le zy cha. Khai nau cha, ma le pi nau cha, be he pi ai dei o ne cha. Khai nau te la ko ya la chu. Na mai he. Hi le ba chu chi ya. Cha tu la ke he, cha oi si la ke ne o ko ru. Ba chu chi na ke, ana lai tha o sa ma si. Ke lo cha cha mu sa le la ke he. Re he cha tu cha ke he ma te ne o ru ha. Kha nu nu ku lo na mai chu ma no. Para hu lo ha la hu lo. Para sa hu thau. Hu lo re hu bu tau sa tham mai ma ti ha ki ma sai pa hu ti na ta. Ma mu nau pa kha sa he hi ya. Ma pa ro sa mu nau ko pa sau sa tu a. A nai te ha pa su po te. Kai pa su po ko. Tai ko bi la sa le ya. Ya sa le ya po se pa su na mo tau ha ti la mo ha. Le ta khau ta khau la. Sa tu sa tu sa tu la sa pe pu pi mo. Ku lo me chu mu sa khai be. A mu na o ru to, a khai le. A te. A pa tai o le le si. Ko me ai pi, ai le le phi ha te he. Phi khoi. A ye ne me ki se, mi ki sa ko pa che na bo to. Ma to. To mu na wa ve le. Ko to me ne ve le, o ko ru ke. Ko me na o ru. A he ti me ve he na pa se sa le. Tha ti o e to bo te. Ne. Ro the vi na mai na, ro the vi. Na mai yo chu ha, le mo no dong se ti na yo ha te u si vi hi la, o hai le mo. Ma mu nau ta le u, nu nu po se a me su mo lu o mai ba ti tha. Ma khai di ma ti khai ka se na. A ma ti khai ka se ha ta nge ro. Lu lu me ko la o mo tha te. Tu nei la, o na pu le mo. Kai ko na. U ha de ha de ha de, sai he ba phu. Se, ma mu nau ngen pa ro thi na sa ma ti. Na na ka he ke pa ma cha ta me pa thi na he mai pa ti ya. Ama tu ai na ti de, pa cha thu na pa thi de ba. La cha na pa thi de la cha se te ma te. Tho lo thi thi te ma pa cha pa thi de, sai na ve ya. Te a sa ne ai na ti le he ka te khai ba. Tha cho ne bu te na, tha su ne bu te la ne. Te ku na le se o ne bu te na. Te ta pa sa na be, bu ro ke na ra be. He ma mu nau ma tu hai bi he, ma mu nau te na ra be, bi te na ra be. Ma mu nau lo ba che he te lo ma tu ra be. Ma nau che bu na ma tu. Tu pi. Ai zau nu ta ti yo ti ma zau nu ta ti li zo. Pa kha nu, pa kha pa nu sa, a mu nau ko khai tu. A zau pa thei li ke ha na ko la ti na la ha le ne te. Hi le ha, ha lo sa, ha lo na la sa ti. A mu na he dei mi, mai pa he dei mi ti. Ha lo, a lo to lo sa, a na la ti pa ko ke ti. Na he ti ve, hi mo ka ta ba di ha, na hu si te. Te te na khi ti. A mu na to ka khai. Ei, mu na khai de sa. Sa te le sa khai ke ti ha khai ve. A mu nau khai de sa, a sa ta pa ba khai ke dia, a khai tha ke. Ka khai tu. A tu khai thi de he. Ma pa ya te pha jo. Ka nu, ka nu, eh? No lu tha u ma be ha, a su ko tu tu. Ta ti. A o be ha ma te, su the ta ti ha la. A mu nau su ya mai pa he ko na khai tu to pa le. Sa bo tu nai na na ka kre mai tu mai pa sa phi na te he. Na ta pa ta su. Bo mi ti pa he to ka sa. Na pa he bi na. A ko pa tu, e le na sai, e na sa tlai ba ta. Ka ye pa na ti na he tu khai sa la. Ta ma o, na kha na. Tu ta, e ti si de di, ti ta ba sai ya. A tu ma sa pa na tha pa di na, to ko hi, tu ta le la ba sai sai na. Ro ma bai tri, tu thau tri, a se ta mai sai tu, tu ti bai sa di, tu sa di, sa di de ya. Sa pa ya, a o pa tu sa pa na ma sai ke. Tha pa o na tha pa tri ba mo zo. Sa pa o su na pa ku na, he ka me tu to ko ko lo. Lo tu mai sai, ke ya bi ya. Ke me zo te lu sa. O, te ke me tha za e pa pa rai te na sa. Ke me se nu e pa pa rai te na sa. Ke se e pa pa ti ni te na sa. Te se ya ma re pa. Kopi, mai mai yo ba si ya. Mu mai mai hu sa hu. A pa o lu sa ta ha kro o. Tu, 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 hi o li nge ya. Mai mai ta ti ba ta te, mai mai ta ti ba ta te. Ai hi lo e ni ha ta. Hre thei khao lei ya. O, khai pi hre hre hre, a yu e, ki mi le mai mai le hre pa, mai mai yu he, ko mi ta khai pi nai, mi ma ta pa lau tua se la. Ngau le hi va tua, hi dai o tua, re hi na re tua. Bi ki chai o, pa ki ra ma, so tho ra ma, a lau le e bu tu lo ta mo ra, a ma se sa yi sa. Hre hre hre, a yi he ta nge nai, hre thei khao a. O li nge se wu ta cha lai. Bi chai ka re, a se khao lei hi na nge ka e si ke, pu pu vo ka ta bi chai ti khao lei tho nge ka e si. Na na hi e zei zo ta ta ba. A na zo li na na su ne, bi chai ti li su ne, pla ko na ke te. O, che che a ta ko na ra ta a ho la ma. Na na ka che, a khai ta tu tu cha. A ta dai le, a sai si le tu ta ko na nai cha. A ve le, na pa ka sai ta ko na nai tu cha. Cha cha ti na nai ne. Ka yai pa cha hla se u zo, ka yai ko mu ku ka bi zo, ka yai pa cha hla se u zo, bo se to me bo ti li he. Ho la na, ka yai pa cha re se ke, ho dai se de pa to me bo he, pa cha na bi cha, bo na tai khai la bi. Ma pai dai hu fa bi li pa he, ma pai dai, du chi bi la bi he. Ma pa pa lo se na bi. A pa u, na dai he se hu ke fa ma te hi, se chai chai u. Hre te, ta pi he, ma ta pi he te. Pi, ta pi se me pi he, hre te. Nô pai, te che de. Am pai de ja, tai ka do. O te ma ui va ma te. Tai ka, ma pa ro ne, ma pa ro ne. Te ma phu pa he ma pa bo. Ka yai pa chau kha re hre sa. Lo mo, o mo. Ma hre na mo, o mo, ta tla ve na pe to ka so. Pa khon ai, pa khon ai si ni zo, zo he, bo hnu tai ni zo. Ba, sa ti bo, he, ha, se na hai. Bo hnu tai ni, o, se na hai. Ka da ma chau kha, tu nei du ye, pi lu ma le, he, ma, mai hao, sa ti zo. Bo hnu tai, bo hnu fa, khon ai si. A khai, he, khai, a ma sa. Ka ye sa me se le na, pa khai na, sa. Sa ti si, hnu fa, tu ni pi. Thai ba mi yo, pe be, pa tai sa be pe be. Khon ai sa bo hnu na tai, mai tai, tai la pa ba, sa pi khai lu na pa sa la. Ka zo tu ma bi bi u pa zo he, zo lu pa zo he. A pai lo ve hnu fa ne, mai la ta pi se me pi mai pa thin tu ba, pai dai ne hnu fa kai ne pi mai. A lu chau he, chau te. A chau te ni khu chau sa te, ne hu ti nai ne i se ba, cha pu cha, ai cha ta la pa hlu li, a ne ve hnu ve fa he. Ma le ne cha hnu to khai ba. Ha cha khai ba he, pa thin tu pi lu ko ba. A ye pa ho cha. Nô tu nai, nô i nô thu nai ta su to ha. Nô pi mo. Ta tai nô thu thi mo. Ta tho ra nô bua. Ma a pa da ta pa hu khu sa. Na pa thu khu si ve la ha ta bo. Na hai ma re to en ta lo ta la na pi. A mo le ta pa so khu ju. E ho nai ha ma mo thu ha so khu ha a le lu sa. Tu nai ti ngi la la to bo, a le to bo. Mai ma le to chu hi na tu nai ti ngi le la. A se khai, ba ma le ma le. A pa lei ya to me na sai ko tlei thu ka pa tao, ma mao ta ma le. Ne lo hi ta ra pi, ne lo hi ya ta ra pi. A sa pa thu mo se ta. O, ti ka ti ya ka ye bi lai ta hu pa le se khai he. Tho lo ta thei na tha le ka ye, a na pe be, a pe khai he. A nge ka an chi ne. A nu pa, a na sa tu ban tha la, nau pai nai zo, pa cha lau na, bo cha le ri zo. Su pha ti le, a khai khai bai ti zo, a khai khu pa. A na pe yu ba, a na pe chi ri cha. Ta pha, ta ki chu. Ti ka ti te, ma nai bu tha na pa tha ni me ri cha pha. A ne thau ne. Pa ka pa li sai si ni ko, phu ta se to sa. Pa ka pa le, a sai si mo, a cha lai mo, bi li si kho ko. Ai khu chau pa la, chau lai bi ru ta na le hi, chi au chau lai chi chau phu cha ma ri cha ma, a bi bi ya le. Ko ma chu le mai ko chi hi a ru ta le. Ki li ta to na a ma ho. A ma le. No. Ta ko. A pa thi ni the na. A ru ta le, chi ne tu che, ne ti che, a pa pu ne the sa, a ru ta le ha ya. Chi si ha, le mi po to le, a ru ta le. Na che ta na. Mai tai mau lo, va le le tho, pu chi pha, le ha me ti mai mau tai chi si, e pu le. Mai pha pa chi tu la, no, o na a ta he. A re si na ne pa the la, no, ne, paw se, e tai hu tai bi tha mo lo. A rei sie thei o la. Lei mei ma tu sa, sa chi o pa rai o ta ve, o na si o ta, ka me o ve, mi ka chi tha le to, o na sa a ma tu. Nai palai palai tha le to ma tu. A bo ba su bu sa me mo pa, o pa. Chô me yo pa. O so yo a ri. Ri ha lai he ma li li ma le le se. O, ti ri a bi chi ma le ya. Nau che chi le ya. Na pa ka pa le ha bi pha tu mo. A ma pu pu pu. O pa ma ta ma sa na ha cha pa pa nai ni ya. Pa su po he. Chi che na ya ka pa chi pa rau sa le he. A ma zre chi na, bu ma to sa le sa ma khai khu le sa, a hu su ne ma ma so me thie. Sa tu no bo le, na me chi le pi ma te, ko le he yo. A ma si du du ai, ka phao li dai de na tha ta thei me no. A tha tha thei. Ai to me ne to lau bia ma bia. Ko to a tha lau thei, a pa bi ri thu cha. Na hi la a tha na ma ko no. A tha tha a tha tha mo na thla lu na pai lu. Ta ki a, a thla lu a pai lu tu a. Hu! Ti le pi khau lo to. A tha pa thei to ko ra ve. A sa na yo ha to ra lai na, na khai chi hi ya ve. Ai yo ta yi. Na a pa bi thu ya. O lai thai li tha na to lu a pa lai lu to. Sa na na ti tu ha. Pha ta bia tha ma zo. Ka ye pa mo. Ka ye pa ya. Na hi ti na a ri a te o ya. Ka ye pa bi o. Pa ka chi si chi si ni chi ri ri. Mi pha le hi mi pha chi ri ri. Mi pha le ri na pa ka le pa pu ko zo a ti. Na ta te ri hi na a ti. Ka ye pa ya. Cha le ta ta ko ya. Ba thu si ya. Nge chi na lai ti ba li ya. Nge the na a pa li. Jisu hi a nge the tu a cha ta bi hi. Yuda mai paw the bi hi. Jisu Krista a nge the tu mai paw li ba ya. Nai nai kha na Jisu a ko pa so hi ka. Bia tho tu hi ai ma bia. Pro ha ba kha a te li pi mo e ba ha ya. Bia po ke bia pe le bia ne na to ko ba. Au chau la khi khe khi ai chau khi ba pa ho ya. Jisu bi a ri he ba mo pa the. Jisu da, a me nge pô a le ne ji mau na. Na mai li na nge the a sai na thi. Ma le ma na ta ve. Ka ye pa nga la na nge the ni the. Jisu a nge the hnei vei. Cha dai vei, ma te. O cha na cha Jisu pa the hi ya. Thei la, na mai pha la la phi si te, ta pa hme ya. Na mai li na nge the o e. E ma ri nu be ri ga. Thei la si te. Le lau ve te. Nge the thei na hei. Ta khu Jisu nge the thei nei te na pa lu na ta. A so pa nau da ya. Nai ya nai. Na ku pa tha te. Pa tha te. A dai ve. Ka ya ya ri pa si. La ma ti. Ma ta ke ta bi se de cha pe. Cha ba cha ta nai na na ka chu hi. Na hi na bo na chi. Ka ye pa rau na na ka ye pa zu chi la pu na ya. Na mai se pasa a phu e si ve tai ka ka ma phu su ai ka ma le ka ma the bin the ka ma na phu se pasa pa ka ve la. A sa pa sa e. A bo la ka le he ve su la a ri si ka na pa lau na ne na se ka. Pa ha na ne ma ke a ti. Ka na me su le a ri si ni. A ri si ni Krista pa lau phu hi. A ri si ni hne le bi ya. Tho ti ha ka ha sa e ba de li. Speaker tau sui ai chi ai a. Kha, pasa tse ne me pari ne mo, na ne pari mo, na mi ko thu tse ka tle ba. Na ka ya san tse no, ne pari ka mi ko thu tse tse ba. Ni su ne, tse ke, ka u na u he he ti ma tse, pa chu le ya. Na tse mo, pasa na tse mo, ha? Gu ta ba pu he be yo, ma sa tse yo ti, tse yo la le, a te, ko te ma to a ri si ba. Rei si na palau Jisu, dei cha mi rei the, mi cha Jisu dei cha. Me pachu tu o khai o cha. A le se o khai e hne lo ma cha. A ho u me ka hi a chi rei u chu chu ai du ta rei chu ka ai. He speaker cha bi na tu hi hi de cha ma hmong de. A tu ni zo, hi ya. Sa ti wo zo, ru pa hi ya, se ma pa tu sa. Sa ti wo de, se speaker ta sa lai. Hi tu ri ha de ni choi. A ngia tha na ta pa ka ti su ta ni choi hi ta. Abeipa tu nai hi. Hi lo ka hi ni choi tu na na tu pa wo ti lo ka hi bo no tai mi su. A ka la pu. Kha cha to bu lo na la he ju ai na do he. Si ai a. Thâtihpha chu tu phei cha ngia kaw de te ya na do he. A phei khun kaw ngia te te pa se kha cha. Le me wa kong de ni cho na han de cho hin te la pa cho na bai. Thâtihpha to khi chu phei cha ngia kaw de na. Amen. Ka phei khun ngia ke ta. Ko ai yo. Kha mai pa chhe pa mo de he chhe pa he ai. Ma te ho lu lai ke. Ne nge pa si no te ri. Ta ya. Pachu pachu he ai. A po na ra vei e i o pa ne pa si ra vei. Pa kho mai sa de tha mai chhe mo mai pa o e. Phi ko su su phi ko kwa ya le tai pa chhe ya. Yo so pa si se. Abeipa to bu khu pi yo he. He khu thi yo he. A chai a ru ni yo he. E ma to to. A lai. Thu phi ko su su. A lai ka na khu de be ni cha to so na. Ka ye pe na pa yo pa te na de cha. A chu cha pa sai na pa sai de to khu ye lai su su phi ko na. Ye lai su chu. A lai cha hu khu ye. A ye no. Khu la khai cha ting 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 to chu. Ka cha speaker chu khu la cha. Cha tu na cha e chu a cha ba a lai khu de de cha pa se ni ya. Ju lo te a pa khu ai ko chu fo pa si ha ko ne de. A po na ra vei. E pa ti ra vei. Khu na pa i chu sa. Le ha no kai la yo. To bu mai si ti bu ne ja me ti ha. O be he. Kai la ha vei ne a. Pa ta lai ko khu hi bo. A bi mai cha, ri thi tu na cha, ta thai ya. A thai ha ba la, ti ha ba chi hi ya. Zai ha cha mong cha mai. Chu so cha so pa ni ve li ya, ya le nga la ya so na ya. Kai lai ya zai ba na ta. Ra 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 ta na re so. Ama nai. E domino nai tau ha. Ka ra khau le ha o na ra ra la. Pa pa za ve ro khi le. Na pi e domino nai. Au thu tau na pi ye dai na. Du li to oi chu. Chau mu ne le na du phi chu. Ha ka lai chu to e ro khi le. Ha e domino nai ta ha ve sia ya. Pa se ve ye dai na. Bi chu ne la di di tu. Hla sa hi a, kha yu pa na hne pa hne vei kho ta bo ya lu dai na ngoi ne hi hi. Tai hla sa, ki bi ti cha nom na ti se. E i chu cha nom nai de li cha se, du li cha o de de, e pa lu khu ba ka ha. E pa da sa ye te kwai. Pa ho hi ya, khu hi ya. Ma te he ti. Cha nai ya, pa kha le sa nong pa nai na, pa thei cha pa ya. Thâtihpha to khi tu pa phei cha a ngia kaw dia. Hallelujah, yo tai. Du le to oi ti. A cho cha cho to ti ya phu phu ma cha the tu ti. E domino nai te se ai ti. A e chu he pa nge the ba. Mai cha nau nai tau tu pa se he pa nge the ba. A te o cha a. Mo pu cho lo ha ve pa se ya. Mo si ko ni kha lo ma se ba ru. To na ne to. Te ve pa se ya yo. An nai ba pu. Bi lu so ba mo ti so so ve. Fu li se. Ki cha no na kha pa khai ko le ta tai cha cha sa in sa mo si. To me me pa sa. Nu na ve ngu nai te. To bu mai te kau te ngu hi nai te na su ki ki hi. Hallelujah. Te pa lau te te su. Ma cho na ra e thu he nai pa lu ko le pa bu le to. Ta nau na nai ma nu na nai to pa se de de me. Pa lu ko le te ha na ko ha ma sau nai te ke. O ti cho na ka hi he ti so sa ma su ai te. A pa lu ko le te ti pa se ta pa ho ko. Fa li ya ha ma mai pa ho na hu he ya ma cha yo chi te ko. La a dai to ko le. Ka yai ba rao nan e lu the kua. Ba nan ka cha ri si na sa mo lo. Sa pa ro pa na khai de la no si la ka yai ba khai ku ve. Ni su khai de sa ri si ba na pla no ne ta chu mo lo. Na ba tha ba sa pa han na mo ya. Sa no tha ba yo ni chu hi na ba pai ta chu hi. Nai ha ta tu khai hi ya. Ti pa che ta o si u la pha ta sai u la. Na ba pa la ru phu yi sa. Tai ka sau tai chai na hu bi pa ya. A ri si nga sa na. Na tai bu ta de na palôh tei ma o. Sa na tai bu ta ho hi ma Zisu hi na tai bu ke ya be sa pe ke ya. Zisu hi da na tai bu sa pe ke. A me na ni ke da mai pe hi na va pe hi na sa pe ke hi na pi na pa khang la. Sa na sai sa pe ke le pa khang la. Sa na pi na dam khai u ti ba sa la. Na va ha na khai u ti sa ma sa. Sa da Zisu hi khai ma u hi tu ke ya tai bu pe sa. Cha na tai bu dai dai pa la phi, te ho mo ve mo ko tai ka phu sa, cha jau ji ta, ne te te da. Tai bu pa la, to si mo ki ai he mo pa la, ta me pa ta, ta ti ha ti ve. A na, to pa, a na ha, Zisu Krista sa. Sau kha pa di ne, sa nau pa ha pa di, sa nau ta tho ki so tho, dau ta ro sa ma me te bi lai, sa na tai bu te ve. Sa na pi nau ta, to na tai bu sa. Chapaw ta bi ku pa ra ku mu to tao zo, lu si tao zo, mai ngu tao zo, do a the khai te ba lai to lai na tai bu ko. Na vang la to na tai bu. Te te khai le, ho le, a lu si mai ku tao, na su si tao na khai le na ha ve, ba te ve te, lu si si to zo te ha. Na tai bu ko te, bo le dai ba lai tai bu ko te. Zisu Krista cha a be le mai ba pe te ba, Hrosa zo pachhatuhpa Zisu ta vâ la tu cha, ma hnei chhao cha, palôh cha. Kô pa a mi aw bi la sa na, kô pa a hnei hnei la sa na, peimawh vei. E bu u chu cha Zisu hnei hi na peimawh tha ke, tu cha, mu bai dai he kha tha le na mau na, Zisu hnei peimawh ke. Cha Zisu hnei, tu cha na he ki ma ne po. Zisu hnei na bu ke, cha Zisu cha na hnei ka, tai ka ma chhao le he aw ke ma. Aw tla ve mi ta a hmao tha te. Aw tla ve. Zisu hnei mi hi. A hre ve. Zisu na hnei ye. Ta me nge pa ve ta. He ti a ku ve tha zo, mai ve tha zo. Ka chao le tao zo, mai le tao le, ho lo ko chi ma ri he le he le. Zisu. He na, na be cha ke ta tho mai pe. Bai ti ku na ta ta na. Sa ta pa yo pe, oi pi ya. A mai cha ro ro tu ha na cha ke. Bai thao to tha hi su na. Ka yai khu ya ko chen a sa de pa pa pe ke, a mai pe, a ma be le mai pe. Bo la da ri. Zisu a be be cha, ta pa le ha mo zo, na be thao cha, ta mai pa pe cha. Ta tai lu ni ki te e de. Ko pa dai o rai se na Zisu te lo se ta pa na. Ka tu de do chi lai Zisu te lo si la. A tai zo de te ku pe na. Nai di o rai na ri, a pa bi te o hi na. Do sa, ki cha mai pa ri hi ba lai o ya. A pa lai ne pi te ho me mai pa o le sa. Sai sau na me mai pa ve. Ki me mai pa lu sai sau dai ti ya pi te dai ti ya bi se dai ve. Ma ri le sa. Nai di zo ri pa bi hi ya, mo si sau zo, tha pa lau hi ya. Tha zai thao zo sa, tha lau nga sa, ti le pi dai su, pa o sa hi ya. Tho ke dai sa he zo sa, pa lau pa thu hi ya, ro pa thao dai, ma nai di ba dai ri pa bi hi ya. Ta ti ya ni ya pa ta ko cha pe le. Hi hi na na be ke na. Te Zisu, a hnei ai te a hi ka, a hruai hnei te va. Zisu hi na a be na pe ya bi na hnei tu va te tha ke. Zisu a na pa tu cha ve he. A pa tu thie ma ta ta de lau ma kai ka la. Ko me ta the o ko ve nau le mai a chi na ha na mo tha. Thei chai chi mo tha ra te. Mai ta thei te ri hi mo tha ra te. Me le mai ta he pa ya pa tho pa chi mo. To pa tho pa chi he le su the te ve. A pa su tu cha Zisu ka na te nge pa me le the tha pha. A be ke ya che sa mo bi te me pe ya ma ri le che su ma ta sa ma sa. Amen.